Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Хальмгин түләнә-энергетическ систем делгрүллһиг региона толһач Бату Хасиковин һардврт давсн сүүрт комиссин гешүд хәләв. Эн сүүрт таңһчин түләнә-энергетическ комплексин делгрлтин иргчин сурврмуд болн һазрин көрң олзлҗах предприятьмудын эндрк цагин үүлдврин тускар күүндвр тогтв. Таңһчин правительствин барин церглтин зәңглсәр, Хальмгт 44 углеводородн нөөцтә һазр бәәнә. Эклц геологин көрңнь 202 сай тонн нефть, 898 җува кубическ метр сул газ болн 112 сай үлү тонн конденсат болна. Регионд углеводородн һазрин нөөц хәәҗ олзлдг 14 предприятьмуд көдлҗәнә. Региона правительств Әрәсән йиртмҗин министерствла, Хальмгин геологин хәәврин көдлмш давулдг федеральн агентствла болн таңһчин нефтяной отрасльд көдлх инвестормудла көдлнә. Хаптагайск участкд геологин хәәврин хувагдад уга көрңгин көдлмш төгсв. Эн җил олзлҗ болх участкс эдлврт орх гиҗ күләгдҗәнә. Элстд Городовиковин нертә Хальмг ик сурһульд «Иҗл — Көк теңгс: зөв болн ноһан экономик» нерәдлһтә нарт-делкән форум эклв. 100 һар орлцачнр Әрәсән 11 субъектмудас болн Көк теңгсин өөр бәәх регионмудас һазрин делгрлтин, күүнә болмҗин, региона экологин мониторингин болн «Иҗл — Көк теңгс» региона экологин төрмүдәр күүндцхәв. Керг-үүлдврин күндтә гиичнрин тоод Хальмгин правительствин ахлач Гиләна Босхомджиева орлцҗ, орлцачнр ноһан экономикин төрәр соньмссинд болн эн цага Көк теңгсин бассейнә экологин әәмшг уга бәәдлд тусҗах харшиг сөрҗәхд ханлт өргв. Форум Көк теңгсин орн-нутгудын ик сурһульмудын ассоциацин болн номин шинҗллтин цутхлңгудын эвәлд давв. Давсн җил болсн 24-гч Генеральн Ассамблейд Хальмгин ик сурһуль болн номин организацмуд иим нертә консорциум бүрдәҗ, ик сурһульмуд болн номин цутхлңгуд негдүлҗәх йоста темдг болх шиидвр авсмн. Өдгә цагт «Работа в России» порталд Хальмгас 305 көдлмшин ормин 2100 ваканс орв гиҗ региона социальн делгрлтин, көдлмшин болн көдлмшәр тетклһнә министерств зәңглҗәнә. Хальмгт көдлх орм хулдачнриг, замчнриг, харулчнриг, җолачнриг, эмчнриг, эмчин сүвчнриг, багшнриг, тосхлтын болн хот-хоолын промышленностин көдләчнриг күләҗәнә. Олн ваканс эрүл-менд харлһна, эрдм-сурһулин, хамцу болн салу хулд-гүүлһнд, селәнә эдл-ахуд, государственн заллт болн цергә әәмшг уга бәәдл тогталһнд кергтә болҗана. Эн җилин эклцәс авн 870 күн таңһчин көдлмшәр теткдг органмудын дөңгәр көдлмшт орв. Цус авдг мобильн станц Городовиковск балһснд хөн сарин 25-ла, 26-ла көдлхмн. Цус өгх улсиг станцд зураһар 8 час 30 минутас авн 13 час күртл күләхмн. Цусан 18 нас күрсн, чиңнүрәрн 50 киләс баһ биш, хальдг гем уга күн өгч чадҗана. Ирсн күн паспорт болн СНИЛС авч ирх зөвтә. «Хальмг үнн» газет тогтсн бат авъяста. Энүнә негнь — үндсни бариг олн дунд тархаҗ, райодар йовдг бәәдл. Одахн редакцин баг Приютна районд одҗ, эврә эдл-уш авч ирсн деерән таңһчин артистнрин болн үүдәлтин коллективсин концерт бәәрн әмтнд үзүлҗ, сәәхн байр үүдәв. Таңһчин олна-политическ «Хальмг үнн» газет 1917-гч җилин үкр сарас авн барас һарна. Эн цагас авн газет кесг йовдлла харһв, болв государственн бар болҗ, урдк кевәрн таңһчд болҗах үүлдвр, Хальмгин олн әмтнә җирһл үзүлҗ йовна. Ода спортын туск зәңг. Элстд олимпийск наадна цаһан мөңгнә мөрәч Раимкуль Малахбековин тавдгч марһан давҗана. Байрин кемд марһан секгдҗ, түрүн сөрлдән региона хамцу командсин спортын белдвр кедг цутхлңд давв. Эн дөрлдәнд 15–18 наста 100 һар спортсменмүд орлцҗана. Эн Азербайджана, Таджикистана, Крымин, Севастополин, Москван, Белгородын, Краснодарск крайин, Чеченск Республикин болн Хальмгин хамцу командс болҗана. Марһана йовудт орлцачнрин төлә мастер-классмуд нертә спортсменмүд өгхмн. Хойр дәкҗ олимпийск наадна мөрә авсн Олег Саитовин келсәр, дорас өсч йовх үйнрт дамшлтан өглһн көвүдт эврә бәрлдәнә техникән ясрулх арһ өгнә. Ойрат Аренад Пенза балһснд давсн цуг Әрәсән өөмлһнә шишлң олимпиадын дииләчнриг тосв. Ут тоодан марһанд 500 һар спортсменмүд Әрәсән 25 регионмудас орсмн. Хальмгин хамцу команд күрл, цаһан мөңгн болн алтн медальмудта ирв. Физическ сойлын болн спортын министр Константин Батыров спортсменмүдиг йөрәҗ, шин диилвр дурдҗ, Әрәсән өөмлһнә спортын хамцу командын тоод орх болмҗ темдглв. Хальмгт сән гисн түүмрчнрин баг йилһв. Эн орм Элстин түүмрәс харсдг негдгч частин команд авв. Урднь зурһан командс таңһчин дежурн харулын йилһгч девсңд орлцсмн. Энүнә хөөн эдн таңһчин аш марһанд орлцв. Давсн белдврин марһаст түүмр болҗах бәәдлд газас болн утанас харсдг церглт күүг харсҗ авх зөвтә бәәсмн. Орлцачнрин келсәр, эн марһан дамшл деер талдан оборудованьта болн меддг уга талвң деер медрлән үзүлх сән арһ өгв. Күндтә хәләгчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд бәәтн, харһий.